Pessoal, nuxmagü pexü̃ tarümoxẽgü ñaã Johnny wa, namaã ñaã Ezio canal rü pexü̃ narümoxẽ tata. Rü nuxmagü ñaxü̃ca̱x pexü̃ charümoxẽ rü Coreregu pexü̃ charümoxẽ rü mema na Johnny rü mema na chüta ñaxü̃ca̱x. Rü pexna chaxu ñuxre natücumü ĩgü ñaxü̃ca̱x. Ya nuã ñaã Alto Solimões wa ngẽmagü rü ñaã rü wüxigu taxũãgü rü cori ica ta wiyaegü yexeraãcü tanangẽ rü ngẽma talento i Tupana tüxna ã, ma na pepaxü̃. Rü ngẽxguma ya ñaã Jeckson ñaxü̃ca̱x na rü nüma rü ta cori ca nawiyae ñaxü̃ca̱x. Rü yexeraãcü rü tama nangẽ ta ñaxü̃ca̱x. Moxẽgüxü̃chi ñaxü̃ca̱x, ngẽxma na pexü̃ charümoxẽ chi guanechimaã ñaxü̃ca̱x. Ñaã gentegü, Tupana taxũãgü yexeraãcü rü Tupana ga tadaugü rü tanasegüetaca̱x daa irmão rü na wüxi vídeoarü ĩxü̃taca̱x. Moxẽgüxü̃chi pexna ga rü na to vídeowa canal rü ngẽma maxü̃ pedau daa maxü̃ ne da nüxü̃ ngoxü̃ canal rü pexna ga gentegü. Tchau, gente! Kwai, seu app de vídeos curtos.